Kaaji nkarna Daktari Richard Lesiyambe. Kayieu nashuku Nkai nashe amu nakulo iyiok otijing'a apa campaign aorru lorika le gavana. Naa kayieu nashuku nashe oleng, nkang' ai, nkera ainen, sotuatin lainen, ltung'ana pooki laatooshokita kura. Kayieu najoki ashe oleng ltung'ana pooki laatooshokita kura amu kekumok ltung'ana laatooshokita kura tana kaunti ang'. Nabo naake keeuo sii naa mwisho e kura naa keata lokop lang' shidai oleng, keata ana kaunti ang' shidai kumok oleng. Kayieu nikiomon naa kulo oitangasi metaa ninche naa orikoo ana kaunti meinyoto sii ninche neret ltung'ana lang' aoru sinaitin le waata. Kayiolo ajo keatae ltung'ana lang' taata ojito laatooshokita kura, kebaki naa keyieu kegoro ajo naa keishindaki iyiok anaa ina toki. Kayieu najoki mikipik ina toki lamang'ate, mikipik kura lamang'ate, mikipik kura ngoro. Kore dei kindipa atoosh kura kiaku ake lalachar, ldupa soro kera kira lokop. Kore duo naishiakuno kore larikok oitangasa IEBC nikincho mpaash, nikincho mpaash meendeleai. Kore naa abaki lemet letu naa abaki eoshoki abaki ina bata nikimbung'a pooki lotooshokita, laatooshokita nanu o lotooshokita abaki kulo lewa apa larare, nikipal ina metaa kimbung'a naa lokop anaa sotua le sikiria. Keyieu lokop lang' nereti, kiata sumash, kiata nkolong', kiata taabu e school fees, kiata taabu e nkariak. Nena tokitin apa pooki abaki najo nanu kebaki naa kaidim aeu ataasa. Kore naa amu eitu naa aiputakini ina kura tana ng'amata, kore naa oiputakini neinyototo sii ninche apuo aret kulie. Neret iyiok pooki, aret ake abaki leitu abaki eisho apa ninche kura. Naa kayieu naomon seriani, kayieu naomon naboisho, kayieu naomon sotua metaa ketii atua iyiok, mikiyau larrabal atua ana kaunti ang', mikiyau ntorrono, mikiyau lamang'ate. Mainyototo ake maibung'ata anaa lokop lang', mainyototo ake maibung'ata anaa lorere obo. Mateyiolo nikinko tinikiret ake abaki naa larikok lang' oendelea kutoka ine. Neaku naa kajo naa ashe oleng.